On va studyi lès-èdants vièrbes. Qu'èst-ce qui c'èst, in èdant vièrbe ? L'èdant vièrbe, c'èst quék vièrbe qui s' condjowe divant in infinitif. Ayi, c'èst djusse. Èt qu'èst-ce qu'i gn-a come sôrt d'èdant vièrbe qu'on a vèyu ? Aler. Aler. Mintnant, vos sârîz lîre lès frâses, vêci ? Oyi. Aler. Vos-alez candjî vo mousmint. Vo mousmint. Vos-alez candjî vo mousmint. Qu'èst-ce qu'èst l'infinitif dins cisse frâse ? L'infinitif, c'èst candjî. Èt l'èdant vièrbe ? L'èdant vièrbe, c'èst aler. Èt li deûzinme frâse ? Deûzinme, c'èst poleûr. Deûzinme frâse ? Dji pou 'nn aler. Qu'èst-ce qu'èst l'èdant vièrbe ? C'èst 'nn aler. L'èdant vièrbe ? L'èdant vièrbe, c'èst pou. Èt li treûzinme, c'èst qwè ? C'èst voleûr. Sârîz lîre li frâse ? Ayi. Li voleûr vleut haper l' djôlion. Qu'èst-ce qu'èst l'infinitif ? L'infinitif, c'èst haper. Èt l'èdant vièrbe ? C'èst poleûr. Vleut. C'èst vleut dîre. Dji m'a trompé. Dji m'a trompé. Dji m'a brouyî. Dji m'a brouyî. Après, li cé d'après. Faleûr. Ène frâse. I faut laver l' môjon. Ah, l' môjon, c'èst bon, c'èst parèy. L'èdant vièrbe ? L'èdant vièrbe, c'èst faut. Hin ? Ou l'infinitif ? L'infinitif, c'èst laver. La, li d'vant dêrin ? C'èst vini. Li frâse ? Popa, vinoz magnî. L'infinitif, l'èdant vièrbe ? L'infinitif, c'èst magnî. Èt l'èdant vièrbe, c'èst vinoz. Dêrin, wazeûr. Wazeûr. C'èst in pô malôjî. Èle ni waze dwârmi tote seûle. L'èdant vièrbe ? L'èdant vièrbe, c'èst waze. Waze. Èt l'infinitif ? C'èst dwârmi. Ah bin, boneûr. Mèrci brâmint dès côps.